अरे हाँ, हाँ दादा, मुझे पता है कि मुझे आपके बीड़ी के बंडल के 2000 रुपए देना है। मैं वैसे ही बहुत कर्जे में चल रहा हूँ, मेरे ऊपर बहुत कर्जा है। और आपको क्या बताऊँ, मैं खुद बिसलेरी पी रहा हूँ, पीने को कुछ और है ही नहीं। हाँ, हाँ, मैं लौटा दूंगा आपके पैसे। यार, कहाँ से लाऊंगा इतने पैसे? पूरे 9997 रुपए का कर्जा कर लिया। मेरे पास तो कोई काम धंधा भी नहीं है। एक काम करता हूँ, चोरी कर लेता हूँ। चोरी इसका सही रास्ता है। चोरी करके सबको अपने-अपने पैसे दे दूंगा और मैं फिर से उधारी का काम चालू कर दूंगा। मिल गया रास्ता। जागीरी बेच के लाया हूँ मैं, ऐसे ही नहीं आ गई है। आई लव यू मारो टिकलो। क्या गाड़ी है यार! हाँ, क्या बात है! स्क्रैच लगाएगा क्या उसमें? बहुत महंगी कार है वो, जानता नहीं तू? ठीक है भैया, ठीक है यार। हैं? माफ कर दे यार। हाँ चल ठीक है, माफ कर दिया मैं साहब। क्या? रमेश की भैंस जण ली? जड़ नहीं पटक रही? अभी मैं आता हूँ, जड़ पटका देता हूँ। तू गाड़ी का ध्यान रखना। ठीक है। किसी को पास में मत आने देना, स्क्रैच एक भी नहीं आना चाहिए। ठीक है, ठीक है। मैं रमेश की जड़ पटका के आता हूँ। रमेश की? अरे उसकी भैंस की। हाँ, आखिर चोरी करूँ तो करूँ क्या? हाँ, हाँ। अरे कार! अरे वाह यार सेठ जी, क्या कार है आपकी, क्या कार है, एकदम धोली सट। मैं दूर से जा रहा था तो मेरी आंख में चिलका चोट गया। क्या गजब की कार रखी है यार आपने एकदम। हाँ तो फिर कार को ऐसा मेंटेन करके रखना पड़ता है, ऐसे थोड़ी ना अच्छी कार बन जाती है वो। दूर हट, दूर हट। हाँ यार सेठ जी, वो तो दिख ही रहा है यार। तो फिर क्या ये अपनी जो, मतलब, कार है पूरी की पूरी, ये अपने को, मतलब, ऐसा 10,000 तक तो मिल ही जाएगी ना? 10,000 की तो आती होगी ये। अबे गधे, 10,000 में कोई गाड़ी देता है क्या? 10 लाख की गाड़ी है, 10 लाख की। पागल थोड़ी है। 10 लाख में आती है गाड़ी। अच्छा, 10 लाख की है ये। 10 लाख की है? हाँ तो फिर मजाक है क्या? अरे वाह यार सेठ जी, आग लगा दी आप तो मार्केट में। क्यों बे, तू मेरी गाड़ी के बारे में क्यों पूछ रहा है, हैं? सेठ जी, मुझे आपकी कार चाहिए यार। अबे जा बे। यार साहब जी, मुझे केवल एक दिन के लिए, केवल एक दिन के लिए आपकी ये कार चाहिए यार। वो क्या है ना कि मेरी भैंस को गोना होने वाला है, तो उसको ना हॉस्पिटल लेके जाना है, तो थोड़ी इमरजेंसी समझा करो यार। ये। अबे झंडू पंचारिष्ट की बाटल, पागल है क्या? कार के अंदर भैंस की डिलीवरी करवाने ले जाएगा क्या? एक रपाड़े में निकल यहाँ से, हट, हट। अच्छा, तो आप मुझे कार नहीं देंगे? तेरे को नहीं मिलेगी कार, दूर हट जा तू कार से, बोला ना तेरे को एक बार। नहीं, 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 वो क्या है, आजकल मेरे को ना खुजली बहुत चलती है, इसलिए मैं कभी-कभी ऐसा ये चाकू निकाल लेता हूँ। अच्छा, मेरे को भी आजकल बहुत खुजली चलती है। अरे, आप तो बुरा मान गए यार भाई साहब, ऐसी कोई बात थोड़ी है, ऐसा थोड़ी होता है क्या? नहीं, नहीं, मेरे को भी खुजली मिटाने का बहुत शौक है। आ ना तू। नहीं, मैं मिटाता हूँ खुजली, आ जा। ठीक है, आपका मन नहीं है तो मत दो, कोई बात नहीं, मुझे कोई दिक्कत नहीं, मैं चला। आ जा, खुजली मिटाता हूँ तेरी, आ ये जा। कार नहीं दी ना मुझे, लेकिन कुछ भी हो जाए, कार तो यो ही चुराऊंगा। पर इसको कार के पास से हटाऊं कैसे? क्या करूं, क्या करूं, कैसे चुराऊं कार? रास्ता मिल गया। हाँ, अब देख कैसे कार चुराता हूँ। अरे कोई बचाओ मुझे, कोई मुझे बचाओ, ये आदमी मेरे पीछे पड़ा है, इस अबला नारी की कोई मदद करो। अबला नारी खतरे में! आ रहा हूँ मैं, आ रहा हूँ, तेरा हीरो आ रहा है, हीरो नंबर 1 आ रहा हूँ। कहाँ थी यार, वहाँ तो कोई अबला नारी थी नहीं, ऐसे ही फालतू काम से लोग कुछ भी बोल देते। गाड़ी कहाँ गई? अरे मेरे दोस्त की गाड़ी कहाँ गई? कौन ले गया गाड़ी? अरे वो मुझे जान से मार देगा। उस पे एक स्क्रैच तो आने नहीं देता, पूरी गाड़ी गायब हो गई। पूरी जायदाद बेच के लाया था मेरा दोस्त, क्या होगा गाड़ी का? अरे जीजा, अरे कोई। अबे बहुत कड़क भैंस थी यार उसकी, जड़ ही नहीं पटक रही थी। अबे उसकी भैंस ने जड़ नहीं पटकी, तू क्यों रो रहा है? ना, ना, ना। अबे ना, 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 ना क्या? अबे हाँ, गाना गाया जब ही जड़ पटकी। अबे क्या गुटखा खाएगा? गाड़ी। अरे पैदल गया, गाड़ी से कहाँ गया मैं? गाड़ी। हाँ, गाड़ी। कौन सी गाड़ी? अरे, मेरी गाड़ी। अरे, तूने तो मेरी गाड़ी चोरी करवा दी, तूने तो। गाड़ी, मेरी गाड़ी चली गई यार। जब तेरे को मैं गाड़ी के पास खड़ा करके गया था, तो तूने देखभाल क्यों नहीं करी उसकी? वो एक बार गुंडा आया था, वही ले गया होगा गाड़ी। अबे, तो तेरे को मैं खड़ा करके गया और तू उसका देखभाल नहीं कर सका? एक अबला नारी खतरे में थी, मैं वहाँ गया था। चल, उसको ढूंढते हैं, वो आसपास ही होगा। चल, चल। मेरी गाड़ी, गाड़ी, आजा। गाड़ी, आजा। गाड़ी। वो देख, आज तो देखता हूँ ये गाड़ी कैसे नहीं बिकेगी। चलो भैया, आया, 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 नई ब्रांड गाड़ी खरीद लो, गाड़ी खरीद लो, नवी चक, एकदम सफेद चक, एक भी स्क्रैच नहीं गाड़ी पे, क्वीन नाम है इसका। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आओ, आओ भैया, आओ, आप गाड़ी खरीदो, पेप्सी बाद में पी लेना, गाड़ी खरीद लो, बहुत महंगी गाड़ी है भैया। देखो भैया, चमत्कारी गाड़ी है, उड़ती भी है, बोलती भी है, चलती भी है, सारे काम करती है। जब आ जाओ, गाड़ी ले लो, खाली 10,000 रुपया, 10,000 रुपया, 10,000 रुपया। आ जाओ, आ जाओ, गाड़ी ले लो, गाड़ी ले लो, गाड़ी। यही वो आदमी था जो आया था गाड़ी मांगने के लिए। हाँ। ये वही है। चल ना, चल, चल, चल। रुक, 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 रुक। इसने मुझे देख रखा है, लेकिन तुझे नहीं देख रखा है। वो गाड़ी बेच रहा है, जा, तू उसके पास जा और चालाकी से गाड़ी ले आ, ठोक देना। मैं जाता हूँ। हाँ, तू जा। चलो, आज की इस भरी महंगाई में जहाँ 100 रुपये का डीजल है, वहाँ पे गाड़ी 5 किलोमीटर चलने के बाद डीजल पीना शुरू करती है, 100 किलोमीटर का एवरेज देती है। चल, आजा, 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 आ जाओ, गाड़ी खरीद लो, गाड़ी खरीद लो, गाड़ी खरीद, आ जाओ दादा, आ जाओ। हाँ दा, बोलो, कार बिकाऊ कई? अरे हाँ दादा, बिल्कुल, आपके लिए कार पेश है। तो बोलो। कितना पैसा में बेची रिया? ये हम 10,000 रुपया। 10,000? अरे यार, दा, कार हार तो एकदम फर्स्ट क्लास यार, थोड़ा कम करो यार। 8,000 रुपया लई लो यार, तम कई यार, महंगी बहुत करी रे यार। 8,000, 10,000 तो मके चावे जी। नी, अरे यार, नी दादा यार। नी यार, 10,000, मके 10,000 से 1 रुपया। नी, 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 म्हारा यार पसंद आई गी यार कार। नी, पसंद आई गी तो 10,000 लेके आ जाओ, ने गाड़ी ले जाओ, जाओ। नी, नी, हूँ जाऊँ घरे ने लई ने आऊँ 10,000 रुपया। हाँ, 10,000 रुपया ले आओ, कार आया, गाड़ी आपकी। अतः तो डीजल हीजल फुल है इनमें? फुल है, 5 किलोमीटर के बाद तो डीजल पीना चालू ही करती है ये। हाँ, तो यार घर तक तो चली जाएगा ना म्हारा वहाँ? हाँ, जाएगी, आप पैसे लेके आओ ना दादा। हाँ यार, अभी जाऊँ हूँ ने लई ने आऊँ पैसा। आओ यार। क्यों रे, क्रिस गेल के छोटे भाई, अंधेरी, वेस्ट इंडीज की औलाद, तू खरीदेगा मेरी कार? अरे आपके कहाँ कार, वो तो उन दा के कार खरीद दी मैं। कहाँ से आए उसकी? चल भाग जा यहाँ से। आइए दादा, आइए, आइए। गाड़ी बेच रिया है तू? हाँ, हाँ, मैं बिल्कुल, गाड़ी आपके लिए एकदम नवी ब्रांड गाड़ी। कितने में दे रहा है? केवल 10,000 रुपया में। किसकी गाड़ी है ये? ये मेरे दादाजी की गाड़ी है। हाँ, तेरे दादाजी की, वो मेरे ग्राउंड में पड़ी थी, तेरे दादाजी की है वो? क्या बकवास कर रहे हैं आप? ये मेरे दादाजी की गाड़ी है। कितने टायर होते हैं गाड़ी में, जरा ये तो बता। ये टायर क्या होते हैं? अबे तेरे को टायर का पता नहीं और बोल रहा है कि मेरी गाड़ी। चलती काय से है गाड़ी? पैर से। अच्छा, तेरी गाड़ी है ना ये, तेरे दादाजी की? हाँ, हाँ। गाड़ी के नंबर बता जरा। गाड़ी के नंबर गप्तालीस अठारह। अबे गप्तालीस अठारह, तेरा गप्तालीस अठारह बना दूंगा। 5091 नंबर है गाड़ी का। तेरे को कैसे पता? अबे तेरी गाड़ी है, तेरी गाड़ी, गाड़ी चाहिए तेरे को, गाड़ी। मेरी गाड़ी मेरे को ही बेच रहा है, मेरे को ही बेच रहा है, मेरे को बेच रहा है। गाड़ी चुरा के बेच रहा है और 10 लाख की गाड़ी को 10,000 में बेच रहा है।